Me hin hywɛ na wok nlang ha mo ji gasi. Mo me ye ba vey yi yɛnɛ neha mo yunung e ji lɛm mo ta sede Dagwi a wula wot gasi la. Ko ra rangal a ti ba wok yɛnɛ roshat. Gaja in mwa neha vwel e ji lɛm Berom, me mwat basa mo Yakubu Dungyang ma site. De ba me hin hywɛ na wok nlang ha mo ji gasi yunung. Ko bemat jamo behak ba wɔ e jamo, ko ba laha fwey gwat, ko ba wen yol la bemɛn, ko kwɛng a ba tat kyau kwa nara hɛmɛ, ko ba di tigɛn daga tɔk ano. Mwat de ba kanang a vɔk fwom e kwɔn fwom lɔ sey tɔk vwel rayo hemo de ha se e Jos, yɛ Professor Gray Ejikeme, a ye e ra fwom na mwa tɔk mɛ e ji sak o na ti re nuyel na fwom gwɛn de mwat de a kana ra fwom e bak vɛmo arɔng de a kana se gbongo, yɛ Professor Sebastian Maimako a kana ra gwɛ e lɔ sey tɔk o gyam na yɛ gyirik. Ha hemo ha ye yi na mwat sɛlɛ gbongo e bak kwɔn shara yɛgɛt yi lɔ sey tɔk o, Abdullahi Abdullahi, a ye Professor Ejikeme a ha ano jeng de ba kwɔn masa ne lɔ sey tɔk o hak ba wɔ yanga show na vey e kwɔn fwom mɛ, kwɔn hin de se sangal ɛ de e sahala bemat hemo de ha se bagat na Naraguta campus. A ye Dagwi a tɔk pyɛ de tɛ a vey na yɛ e jeng sede yemo na ba ra fwom e lɔ sey tɔk hemo, ko ye yɛ e ra fwom na kawɛ mwat na di kawɛ bak a re yel e lɔ sey tɔk hemo. Hwak e ji bemat de ba wɔ e di te show o, voshon de Kup Gimba a ye vey mɛn o ha se na be kyulɛ na be ti yanga show na vey na be vɔk yey pyɛng na yɛ sede remo de gwegwe e vɔk yey pyɛng na mwan de se weng. Ku Gimba a ra won na gbongo mo na di pyɛ de se borok hɛn e bak kwɔn fwom mɛn yaga na be nsɛlɛ hɛn, da bemat basa da ne da ni sahal basa mo arɔng da ni wok nta basa e bak mɛn o arɔng. Ko e ji bemat behak de ba wɔ e di kyul hemo, ba wunang na voshon Stephen Akintunde, na Professor Sylvester Alubo, na voshon Janet Plang de a kana se gbongo e bak kwɔn fwom hemo arɔng. Ko ba wɔ di te show hemo ba ye ba se ra won na Dagwi sɛlɛ hɛ e ji fwom gwom mo, ko ba ti se ra won na fwom gwɔ ne ba kana se ra ɛn gwɛ bak mɛn, na yɛ re nuyel na ra gwɛ, vire, ture, ko kyɔng wɛt. Bemat tɔk ba ye ne zɛkzɛk na se bagat na nejɛrɛ. Gbongo e bak kwɔn bemat fwom bɛ netyang bek hi bak hi vwel Plateau, Da voshon Nimkong Lar. A ye lɔ gwofwa sangal vwel Plateau ha shira hɛ na hi di wɔgɔ ha ra mwa pyɛ de hi tɔk ra yaga na bemat vwel Plateau be sa na netyang bek mɛn naka, yaga bemat vane ba vɔk netyang bek mɛn ko fwom gu kyɛ naka arɔng. Da Lar a ha ha hemo ano e jeng de a se hanat na bemat shɛrɛ yɛgɛt yat ne ba kwɔn fwom vwel mwa. Kwa ye ve min ha se naka ko ha hemo de jamdam ha yin hɛrɛ ntɔk yaga yere pyɛ de ya se kye e ji vwel hemo arɔng. Ko jeng de a se nɔng nu ha hemo ratɛk ne hyɔt bemat de rɔ hemo ha kaba hɛn, rɔ hemo de hi tɛ hɛ tan na hwɔs de ha kyɔk bemat hyɔt vɔgɔ sak. Kwa ye ey bemat ba ti sɛ bemat betungun vene ba sɛ ba kaba hɛn na rɔ hemo ngano ga se wusal hemo de ha se mɛ kwey. Ko ne hywɛt bemat de ba vɔk rɔ hemo a remo ba ga wul wu na vɛ shap tat. Kwa ra won wɔgɔ bemat be tigis nelɔ na rwik wɛt, ko pyɛ de be re yɛ be bɛ yɛ arɔng naka ko be yong yɛ de e se zɛkzɛk arɔng. Mwat bɛ fwom e lɔ kwɔn fwom vwel sel o hi Jos rwa batin, Da Gideon Dandareng, a ye ha hemo ha se sak o ko bemat hyɔt ba kaba rɔ hemo arɔng. Ko yɛ a ye yɛn a se ra mwa pyɛ de ni tɔk ra rɛn di wɔgɔ bemat mɛ ba sɛ netyang bek mɛn ko bemat bebeng be to mɛn arɔng. Kwa ye kam bɔk a bemat hom kasi de yin a se simi rɛn re honong a ku kusin hɛ zɛkzɛk arɔng. Ko vemo de be simi na be re yeneng shɔgɔt be kus yɛ zɛkzɛk na nshing rat o yaga rɔ hemo ha se sak o ko be tɔk sɛ hɛ yi bak van mo arɔng. Gbongo lɔ hwal hi Aba na Shehu, Jummai Mohammed, a ye ke yɛn a se mɛ tɛ̀ bemat de ba wul sede 30, yi lɔ hwal hemo ngano vɔgɔ gwong de na sɛ netyang yi rɔ hemo, ko yaga ano bemat be ra nehywɛ na be bɛrɛng pyɛ de Badu de vwel ha tɛ̀ e ra tɛt ha rɔ hemo arɔng. Na be di wɛng na kirsa na rɔ hemo ngano, a jam na kawɛ mwat a ye nyɛk na di wɔgɔ a ra bak o mwɛ, kasir me ma ra numu nang ko hwo hwa ra numu mo arɔng, ko mwa hot wuru sangal tyang, yaga rɔ hemo ha se pyɛ de be ra jɔgɔ na hɛ wɛt. Ko me ye yɛnɛ neha ma nemo ji lɛm Berom gasi yunung. Ka Dagwi a ti ba wula wot di gasi mo hak sede yunung hi vel, ko ra rangal a ti ba wok yɛgɛ roshak. Ko me Yakubu Hwe Dungyang na ne Lyop ma site pɔlɔ me hin tyang, a Berom mwa.